الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. يغفر الله لنا ولكم، وفقنا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. أما بعد. Yowa, kadi hande bo to Allah seniiɗo ɓaŋgiiɗo muuyi, en waajan ko laarani haala goongaaku, haala adilaaku, bee haala jamba bee fewre. Yowa, ɗo ɗon laatata waaju men hande bo deydey ko Allah hoddiri en ngaaja kadi. Allah hokku en muwafaka haa man bee kabul. Yowwa. Haa aya Alkur'aani arande hakko en artata waajirgo ni. Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo o wi: واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. O wi واخفض ɗo, waato leesnu, جناحك bileeji maaɗa, لمن اتبعك haa tokkiiɓe ma, من المؤمنين, iwgo e mu'mini'en. A leesna bileeji ɗo, naa naa a woodi bileeji go. Waato a leesna enɗam ma. Enɗam ma, a enɗa tokkiiɓe ma, wonɓe ɓaawo ma kam pat, a enɗa ɓe. A jogira ɓe bee adilaaku. Taa ɓurna feere dow feere, illa mo aybe muuɗum on nangi ɗum. Ko goɗɗo waɗi aybe nder tokkiiɓe may bo, a annda adilaaku, a hiitira ɗum bee adilaaku haa wonɓe ɓaawo ma. Yowa dow ni kadi. Ngam Allah yiɗi adiliijo. Nonnon, Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo wi: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. سورة النحل, haa سورة النحل on aya man woni, haa 90, e aya 90 ba. Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo o wi haa ɗo bo: إن الله, anndu Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo ɗo, يأمر بالعدل, o ɗon umra adilaaku. En pat o umri men adilaaku, waato goongaaku, foondugo huunde fuu kalkal. والإحسان bee mboodi bo, lora mo''a bo fahinta. Ɓaawo adilaaku bo a latta mo''oowo. وإيتاء ذي القربى, e nonnon bo, waato hakkilango jotta ɗo bandiraaɓe, hokkugo bandiraaɓe, mo''e deydey ko Allah wawni ɗum, hokka bandiraaɓe. Yowa, enɗa bandiraaɓe mum. وينهى, o haɗi, عن الفحشاء, njeenu. Ɓurna fuu ɓe ɗon maanira فحشاء ɗo nyiddeele on kam. Amma nyiddeele may to a binkiti ɗum njeenu. Yowwa, وينهى, o haɗi, عن الفحشاء, njeenu. والمنكر, bee geddi kaba'iraaje. والبغي, bee toonyande. يعظكم, Allah waaji on, لعلكم تذكرون, yelika on waajitirto hoore mon. Allah kam waaji mon. Kadi onon bo on habda on waaja ko'e mon. En pat meeɗen en waaja ko'e men haa ko Allah umri bee ko o haɗi ɗo. Yowa dow ni. وعن ابن عمر رضي الله عنهما, ko jaɓaa haa ɓii Umar, Allah seniiɗo yarda ɓe, قال, o wi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, o wi o nani Nulaaɗo Allah Muhammadu صلى الله عليه وسلم ɗon wi'a: كلكم راع, on pat on waynaaɓe. وكلكم مسؤول عن رعيته, nden bo on pat on ƴamteteeɓe ngaynaaka mon. En pat en waynaaɓe. الإمام, waato laamɗo, راع, o gaynaako on, ومسؤول, o ƴamteteeɗo, عن رعيته, haa ngaynaaka maako, laamu ngu ɓe hokki mo no o laamiri dow maɓɓe ɗo, ɓe ƴamtan mo. Yowwa, ɓe ƴamtan mo. Kadi ɓaawo ƴamtere bo, to mbarjaari, to junuuba, to nyangada, to neema, ɓe ƴamtan laamɗo pat, ɓe ƴamtan laamu muuɗum. Yo, en paami. Ɓaawo ɗon fahinta: والرجل, gorko fuu, baaba saare, راع, o gaynaako, في أهله, haa yimɓe saare maako. Gaynaako haa diina maɓɓe bee dunya maɓɓe pat, o gaynaako maɓɓe. Kala baaba saare fuu, o ayna ngeendam maɓɓe haa duniya maɓɓe, o ayna bo diina maɓɓe. Nden ومسؤول, o ƴamteteeɗo bo, عن رعيته, haa ngaynaaka maako, Allah aynini mo ɗo. Ngam a saani diina bee saani duniya pat, sey a waata hakkilo, a sotinda boɗɗum haala yimɓe saare ma. Ɓikkoy ma bee rewɓe ma, diina maɓɓe bee duniya maɓɓe pat, a gaynaako mum. Nonnon, والمرأة, debbo bo, راعية, o gaynaako, kanko fuu, في بيت زوجها, haa suudu goriiko ɗo. Kanko on gorko ƴamata ko ɗume haa suudu may. Sey o latta o gaynaako haa maaru. Daga lootugo ndu, vuuwugo, laɓɓina, salte taata ɓada, huunde pat to gorko ƴami toy kaza ɗo kam, o wi'a ndaa ɗum haa to. Ndaa ɗum haa to. To, o gaynaako. O hoo'ataa huunde o saha goɗɗo illa dow anndal ngal goriiko, ko kanko soodi ɗum. To, goɗɗo warataa siga bo illa dow anndal ngal goriiko. To, warata o wadda siga mum, siga illa o andina goriiko. To, nden kanko debbo ɗo, wa mas'ulatun, o ƴamteteeɗo an ra'iyati, haa ngaynaaka maako, je Allah aynini mo haa suudu goriiko ɗo. Allah ƴaman mo. Ɓaawo ƴamɗe bo to mbarjaari, to junuuba, to nyangada, to neema. Wal khadimu, nonnon jaggotooɗo bo, to boyi, to maccuɗo, malli a sofer, a suka jagorɗo ma, a jaggantooɗo mo. To kanyum bo ra'in, o ƴamteteeɗo fi maali sayyidi, haa jawdi jotta ɗo jagorɗo maako. Je jagorɗo maako aynini mo ɗo, o ƴamteteeɗo haa ngaynaaka man yande darngal. To. E nonnon, wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, on pat bo en ƴamteteeɓe haa ngaynaaka ka Allah aynini en. Jotta ka en wolwani laamɗo, en wolwani baaba saare, en wolwani debbo, en wolwani jotta ɗo suka haa jagorɗo mum. A tammi he'i na? Naa non. En pat en waynaaɓe haa terɗe ɓandu men, ɗon artirta maaɗa on. Haa terɗe ɓandu ma, noppi ma, gite ma, hunduko ma, juuɗe ma, kosɗe ma, saka dawɗe ma, ko Allah sigi haa saka dawɗe ɗo. En pat en ƴamteteeɗo haa maajum. E nden kuuje may bo pat wolwan yecca Allah ko a huutiniri ɗum. E nden Allah waɗi malaa'ika en ɗo winda jemma be naange ko a huutiniri ɗum. Malaa'ika en ma qualité ɗiɗi. Je seedata be ma sey to a seedi be yonki ma, Raqibu be Atidu. Be o bo wara subaha, sey to a juuli asiri o hoota, o ɗo laara ko a huwi, o ɗo vinda. Be o bo wara daga asiri go, o walda be ma, sey to a juuli subaha o hoota. Garɗo pat meeɗay meetata wargo. To, ɗo be hawtaade be non fuu, terɗe go bo lora volwa. To goɗɗo maayi, ɓe uwi ɗum, ɓe timmini. Waato mo yaaɓi kosɗe mum ɗo dilla pat, mayɗo ɗo nana falaɗɗe man, ɗo anndita ɗo ɗum falande wayne. No o eeɓiri pat, wallahi mayɗo man heɓtan. Ɗo nda wayne on ɗo dilla, min seendiri hannde kam haa darngal. Yaake may, o ɗo nana malaa'ika en, ɓe bo ɗo wara ƴamta mo kuuɗe maako. Noppi de dow ɗo nana wadduɓe mo ɗo koota, mo yaaɓi mo o anndaa ɗum bo o wi'an o kam mi anndaa mo, mo o anndi bo pat o wi'a ɗo bo kosungal wayne. Yaake may malaa'ika en bo ɗo wara kadi. Yaake may ɓe ƴamtata mo kuuɗe maako. E nden, haa naa ɓe ƴamta tan, ndaa ko ɓeya bo windi no pat hooti ɗo haa deftere contrôle maajje ɓe tammi hokkitugo ma yande darngal, ɓe ƴamta. Ko aran ko ɓe artata ƴamugo ni, waato haala kalma shahada, haala diina Islama, haala Allah e diina Islama, e jotta ɗo Annabiijo sallallahu alaihi wasallama, e deftere diina ma, e huusitirde ma. Ɗo kanjum ɓe artata ɓe ƴama. E nden ɓaawo ɗon, ɓe wi'a: "To, windu kuuɗe ma kadi, be hoore ma." Mayɗo go wi'a: "Aha. Bindirgol walaa, ɗerewol walaa, dawa walaa, on wi'a mi winda kuuɗe am?" Malaa'ika en go wi'a: "A'a. Foondu ma on laati bindirgol ma. Tuuɗe ma on laati dawa ma. Kasa ma on laati ɗerewol ma. Windu." Ngam sey o waɗa ka windugo, ammaa naa boɗɗe o artirta kam, o winda boɗɗe, o winda, o winda, o winda, o winda. Haa to boɗɗe ɗe Allah andini mo, o pat o siftoran bo yande man, walaa ko luttata o yejjititta. O winda kuuɗe boɗɗum, boɗɗum, boɗɗum ko o huwi ka pat. To timmi, o ɓaŋta juuɗe. Ɓe wi'a mo: "Kanjum tan a winda, kalluɗe ka windataa na?" O wi'a: "Kay, ɗo kam semti windugo ɗo ka." Do jotta on semtata ma, semtay ma yaake huugo ɗum. Ɓiiraaɓe ramta marteau. Marteau je yiite alaahira. Payaɗo sey to habrune jammiti. Windu. Ɓiiraaɓe waɗa kam windugo je voɗay, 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 je o yiɗaano ko haala may ɓe wadda ka ma haa duniya, haa ngeendam maako. O yiɗaano ɓe volwa ka sam ɗo, o winda. Pat timma. Je voɗay, voɗay bo. Sey ɓe wi'a: "To, taggu." O tagga. Warti o balla yaaru. To, ɓilu haa daande ma, haa ummida be may yande darngal, a yaha a darda haa yeeso Allah. Nden ɓe wadda deftere je malaa'ika en bo windani ma, kanjum bo. To boɗɗe ɓuri ɗuuɗugo ton ma, ɓe liinina ma heedi yeeso, a jaɓa be jungo nyaamo, be neɗɗaaku, be valeur. E to kalluɗe ɓuri ɗuuɗugo bo, ɓe hokkira ma he ɓaawo, ɓe nanga jungo nyaamo, fiya haa ɓernde, sumpita i'e ɓernde, ya sumpita i'e suyre nyaamo go, nden ɓe haɓɓa ngo be sallalu haa daande, o jaɓa be jungo nano. Ɗo bo, waato gedde maako ɓuri ɗuuɗugo haa deftere may kadi. To ɗo ɗo, doole on en mbaɗa adilaaku haa ngeendam men duniya. Goongaaku. Ngam wi'aama, adilaaku ɗo boɗɗum haa kala koo moy. Waato, boɗɗum no waɗa adilaaku ko moyjo, amma haa laamɗo ɓuri kadi. Nde ni adilaaku ɗon waajibi dow ko moy kam, haa laamɗo on adilaaku ɓuri haandugo, ngam kanko latti hiitoowo hakkunde himɓe. Ɓe luura ɓe wara, o wara o hiita saka maɓɓe. O sendira goonga bee fewre, o hokkita toonyaaɗo droit mum. To haa maako on adilaaku ɓuri haandugo. Haa tokkiti baaba saare, haa rewɓe mum bee ɓikkoy mum. Haa dilli kadi maigida bee sukaaɓe mum, pat adilaaku wona. Nden kulol Allah bee ɗuuɗugo dewal, ɓe wi boɗɗum haa dow ko moy, dow kala julɗo pat. Amma kulol Allah man bee ɗuuɗugo dewal man ɓuri haandugo haa moodibbo, ngam kanko ɓuri andugo mbarjaari man. Haa jambugo goɗɗo bo, kanko ɓuri andugo nyangadaaji man. To kulol Allah haandi dow ko moy, amma moodibbo on ɓuri haandugo. Kanjum Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, "Waylun li ummati min al ulama'i su'i." Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, "Kay, gaaruwol waylu ɗon reeni ummaatoore am hawtaade bee moodiɓɓe kalluɓe." Na moodibbo gooto halka himɓe teemeɗɗe ujineeje, amma majjuɗo, a heɓata halkugo himɓe, gele na ɓe heɗititta konngol maa ma sakko. Amma moodibbo, a yi'a ɓe ɗon leesani ma, ɓe ɗon teddini ma, to a wi ni nonnon, wala mo waabata ma. To a wi'a umra hallende, ɗon ɓe jaɓata. Kanjum senditugo diinaaji, a yi'ata ɗariika kaja, ɗariika kaja. Kalaldi haara andal, Seyɗan wi'a mo kayya, jotta andal ngal a mari ɗo bee daraja maa ɗo ni, jooɗa sey ko ɓe huwino tan a tokkititta, sey ko arande'en wi tan. A kereya jeema, a fuɗɗa an bo jeema. To joomu andal sey wurtina tan ɗariikawa ngonga feere. Tokkita ko Allah wi, ko annabiijo Allah wi, ko sahaabo'en huwino ɗo. Valeur maaɗa ɗo a ɓurata non na? Na ɓuri non? Nonnon Seyɗan halkita mawɓe andal ɗo. To kadi kulol Allah boɗɗum haa ko moy, amma haa moodibbo ɓuri. Yowwa. To, e nonnon saahu bo. Saahu bo boɗɗum dow ko moyjo. Haandi o laatani o saahiiɗo. To, amma haa toy saahu may ɓuri haandugo kadi? Haa marɗo ko saaha, marɗo jar, marɗo jogaaɗe. Haandi marɗo jogaaɗe pat ɓe andira mo saahu. To ɓe andiri ma soleygol ni, a ɗon nder tikkere Allah. A woodi moyen, na moyen may ɗon escalier escalier, ɗon ɓurdotiri. Deydey moyen je Allah hokki ma ɗo, ɓe andira ma saahu. Allah hokkay ngam a joga, hokki ngam a hokka on. Nonnon moodibbo ma, Allah hokkay mo andal may ngam o joga ngal o huutinira hoore maako tan, ngam o sankita ngal ɓe huutinira ngal. Nonnon jawmo seede bo, Allah hokkay mo seede ɗo nga o joga, limu fuɗɗutu, limu fuɗɗutu tan, limu kalu, limu kalu. Way, way, jotta bo mi yotti kaja, capital am yotti kaja, na kanka ɓe hokkani ma. Ɓe hokki nga a hokka. To a hokki, Allah yerda ma, ɓeddana ma. To a ɗawi bo, Allah hiita ma. To a hakkilay ma jaɓta ko o hokki ma may, hokka woɓɓe feere. Kanjum waɗi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, "Hadiyatullahi indal mumini as-sa'ilu ala babihi." Allah to yiɗi haa ɓeddana ma saahu, ɓeddana ma njawdi, ɓeddana ma mo'ere, sey Allah testa ma, test man, yerɓa ɓillaaɗo haa dow ma. Yaasin kan mo ɓilla je woni dow hoore ma ɗo. Heɓa to o yi jurumɗum ma, o ɓilliti ma, min bo mi yi'a jurumɗum maako, mi ɓeddana mo ko o ɓillitirta yimɓe. E to laatike o ɗoyli ma bo, min bo mi ɗoyla mo, mi eggina ko ɓe yi'ata ɓe wara may. Na ɓe yi ɗon on ɓe wari na, ɓe Allah sottina ɗon man. To goɗɗo wari tiiti ma, ndaa affaire am, ndaa affaire am, to Allah waddani ma mo'ere on. Ngam to a mo'i mo, Allah yoɓete je jinnata, an ka fotay a hokka mo ko jinnata sike. A foti na a hokka mo ko jinnata? Na wane ma. Amma Allah on waawi hokka ma ko jinnata. To a mo'i mo, Allah bo mo'a ma. Jotta e fuɗɗa wi'ugo kay, wayne o waɗi kuuje dey jotta kam, wayne ɗo. Ɓe du'a ta affaire ɗo dilla tan. O wara a hokka. Kadi laaru ribaaji ko a nastinta haa par jour, a foti hoosugo riba may pat a hokka yimɓe na? Na a fotay. Nde ko a nastina million haa nyalooma, a foti nde weeti fu a saaha booro 100 na? To ko booro 10 a ɗo hokka, na nder saahiiɓe a woni. Nder jawdi go bo ɗo ɓedda, ɗo ɗuufa nonnon wara. Chaque jour a hokka sadaka booro 10 ni, na a ɓadaaki. Alhaali bo a nyaami riba, million ko bo combien million, ko bo booro teemeɗɗe. Ɗon solɗo heɓtata ka sam. To Allah jarribi ma, a jaali Seyɗan, yaake may Seyɗan wi'a ma, jooɗan ka kadi, mo wala fu wara sinkana ma, wala, wala, wala. To jeema man timmi mo hokkata ma? O yahata o teena ko leɗɗe na, o va'a geene ley, o yahata o rema na? Jaɓanaareeji ɗi, o waddani ma risku, a warti kanko on a nanta mone maako fay. Alhaali bo to a hokki mo ni an kam risku ɓeddi, nden kanko go on a monnata fahinta, a ɗoyla mo, a fongina Malli bo wadda haalaaji. Kay, min on may fuu, amma a waraay law, naane ɗo ni wari, ɓe jaɓi kaza, ɓe dilli dey. Amma ko kam sey ake feere. Jawmiraawo wi'a, to, a sey a yiɗa jogitirego, nanga ɓe yi'i on ɓe wari na, to ɓe yi'ataa man. Walaa ko a marata sakko ma goɗɗo wara sinkana ma. Seɗɗa seɗɗa kuuje go ɗo jinna, ɗo jinna, ɗo jinna hal lan warta. To a hakkilaay, an man fuu a warta a toroowo may direct. An man fuu sey a tora. Woɓɓe ɗo ɗon, nder ko riskini woɓɓe ɗoylugo. Jotta ɗo toriiɗo ɗum, holliɗo ɓilla mum, a ɗoyla ɗum. Kanjum ɗo timmina jawdi woɓɓe, en annda dey. To kanjum ɓe wi'i, adilaaku boɗɗum, amma laamɗo on ɓuri handugo. Kulol Allah bo boɗɗum, amma haa moodibbo ɓuri handugo, ngam kanko hollata yimɓe laawol kulol Allah man. Saahu boɗɗum, amma haa jawmu seede on ɓuri. Mi seeɗa wi'a, a saahata, amma nde a heɓi sakko. Na to mi yiɗi mi waɗan ɗo, ɓuran sey to mi heɓi la mi waɗa. To, e non non. Wa an Abi Ya'la Ma'qal ibn Yasar radiyallahu anhu, jaɓa haa sahaaba'en, Allah yerdo ɓe, qala, ɓe mbi'ata, sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam yaqulu. O nani Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗo wi'a yo: Ma min abdin. Enɗu mo duniya be laahira. Ko moy ɓe suɓi haa saani maɓɓe, ɓe ardini mo, nden o torri ɓe, Allah torru mo duniya be laahira. Ayi, dow Annabiijo nyanan lesdi na? Ko moy ɓe ardini law, o jogri ɗum goonga haa ko ɓe ardini mo ɗo, to, saani maako wooɗi on ɗo duniya be laahira. Mo ɓe ardini nden o jambi ɓe haa ko ɓe ardini mo bo, saani ka wonni on ɗo. Accataa wonnugo haa o mayra annda walla o mayra ragare hallunde, maaya naata yiite. Mo ɓe ardini law jambi fuu, ko moyjo. To, oɗo ɗo, ɗum konni ɗum, ɗum belɗum ɗiɗi fuu. To. E non non, en ɗo lorta haa dow saani ardiiɗo laatiiɗo laamɗo, o laamɗo julɓe. Haa o laamɗo julɓe ɗo, enen ɓe o laamani kam, en artira enen tawon. Enen ɓe o laamani ɗo, ko Allah umri men? Allah ɓaŋgiiɗo o wii: "Wasma'u wa ati'u wa law ustu'mila alaykum abdan habashiyyan ka'anna ra'sahu zabibatun." Ni Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wii. Onon ardinaaɓe ɓe laamlaamɓe ɗo laami dow ko'e mum ɗo, ndaa ko Annabiijo umri men. O wii nanane ɓe, kamɓe ardiiɓe ɗo, on ɗowtana ɓe. Ko kaaɗo bango on laami dow ma, o yoofi towru, towru bo je o rewirta lawru maako on, o ɗo waɗi towru maako. Law Allah waɗi kanko on ardani ma, nanan mo, ɗowtan mo tan, illa to o wii taa a rewa Allah. Ɗo kam to yiɗi ɓe mbara ma. Illa bo to ɓe wii doole sey a yedda Allah, ɗo bo to yiɗi ɓe mbara ma, taa jaɓu. Amma ko luuti ɗon, nanu, ɗowtu. Ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulul amri minkum. Nanane, ɗowtane Allah, ɗowtana Nulaaɗo Allah, ɗowtana ardiiɓe mon. Non ɗo accataa haa darngal. To, nde Annabiijo wii non, sey sahaaboojo feere ƴami, o wii: kadi, ya Nulaaɗo Allah, noy to ardiiɓe man ɓe ɗo umra min affaireji maɓɓe, nden ɓe huuwantaa amin minon bo affaireji amin, minon tokkiiɓe ɓe? Ɗo bo sey noy? Ɓe ɗo umra waɗe kaja, waɗe kaja, yoɓe kaja, min ɗo yoɓa. Law minon go bo, deydey ko handi ɓe waɗana amin pat ɓe ngaɗataa, ɗo bo sey noy? Ni ɓe ƴami Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Sey Annabiijo ɓurna takle jaabi ɓe: ko ɓe umri mon pat mbaɗe. Tore Allah, ko ɓe sali waɗango mon bo, Allah waɗanan mon. Ni Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wii. Ko ɓe umri mon pat waɗe. Ko deydey handi no waajibi dow maɓɓe ɓe waɗana mon la, ɓe sali bo, tore Allah waɗana mon. Amma on jippintaako doongal, nanane ɓe, ɗowtane ɓe ɗo, doongal may jippintaako sam. Kamɓe bo ɓe ɗo roondi ardiiɓe be adilaaku. Nden to Allah muuyani laamɗo hayru. To Allah muuyani laamɗo pat hayru, Allah hokka mo faadama'en hayru'en. To o woyti ko bo o ɗaayi haa waɗugo hayru, ɓe siftinira mo, ɓe tiɗɗitina mo haa kuugal hayru. Faadama en, du'a dura e maako ɗo. To Allah muuyani laamɗo fuu sarru, Allah hokka mo faadama en ɓadditinaaɓe kalluɓe. To o yejjiti huugo kuugal khayru, ɓe siftinirta mo. E nden bo ɓe tiɗɗitinta mo bo. To o ɗaayi haa maajum, ɓe tiɗɗitinta mo haa huugo kuugal khayru ko nafata ummaatoore sam, sey ko torrata ummaatoore ɓe umrata mo. Kanko bo o ɗowta. Nden laamlaamɓe duniya fuu, walaa laamɗo mo Allah ɓuri yiɗgo ba laamɗo ballitoowo diina Allah be laamu mum. Deydey ko o mari pat o hoosa o wallitira diina Allah. Daga baawɗe maako be maral maako pat o wallitira diina Allah. Kamɓe on laamɓe ɓurduɓe ɓaddotirgo be Allah yande darngal. Walaa laamɗo mo Allah ɓuri tikkango bana laamɗo mo wallata diina Allah, o haɓana ma fayta faddugo diina Allah be baawɗe maako, be maral maako. O ɗo ɗo Allah ɓuri tikkango. To, kadi enen bo, walaa ko laatti do'a men ni, illa Allah handitu ardiiɓe men, Allah ardu ɓe haa laawol khayru. Deydey ko laatanta ɓe khayru haa laamu maɓɓe pat, Allah handutur ɓe be maajum. Ɗo ɗo enen bo taa en acca do'ugo kanjum kam. Ngam to do'a men jaabi ni, a tawa dalla do'a man ma Allah handitan ardiiɗo mon, o laatta o gooɗɗo Allah, o gooɗɗo Nulaaɗo Allah, o gooɗɗo mooɗon. Nden ɓe mbii, laamɗo ɓurduɗo laamlaamɓe duniya fuu, laamɗo mo himɓe leddi ɗum, hey, himɓe leddi ɗum pat ɗon yiɗi ɗum, ɗon do'ana ɗum hayru. Kanko bo o ɗon yiɗi ɓe, o ɗon do'ana ɓe hayru. Kanko laatti laamɗo ɓurduɗo haa laamlaamɓe fuu, haa Allah yande darngal. Himɓe wuro maako ma ɗon wiya, "Kay, amma Allah barkiɗin laamu wayne. Kay, Allah fooɗu balɗe maako, Allah faaɓɓin laamu maako, gite maako be ɓaawo maako." Kanko bo ndey fuu o wiya, "Kay, Allah barkiɗin himɓe leddi am ɗo. Allah wallu ɓe kamɓe bo, Allah barkiɗin ɓe." Ɓe ɗon yerdotiri. Laamɗo ɗon yerdi himɓe mum, himɓe tokkal maako bo ɗon yerdi mo. Ɓee ɗo on Allah yerdi. Walaa laamɗo mo Allah ɓuri tikkango haa nder laamlaamɓe bana laamɗo mo himɓe leddi mum ɗon naala ɗum, kanko bo o ɗon naala ɓe. Laamɗo o kadi, Allah ni rammin laamu maako min siwta, subhanallahi. Hey, kay, subhana, Allah ni ta'u laamu maako himɓe siwta. Kanko go bo wiya, "Allah ni naalu himɓe leddi am ɗo." Ɗum ɗon naalotira. Ɗo gure feere haa gal woyla maayo ni, mi dari mi waaji, ɗum jumɓaare ɗo may man. Mi waaji banni, mi ɗon nder waajugo sey laamɗo ummi tan, jenni darnde kap. O wi, "To, onon himɓe wuro am, mi ƴami mon hakkunde mon be Allah. On ɗon yerdi yam na ko on yerdaay yam? Ndaa moodibbo may daga o dillaay." Barka Allah yetti yam. Mi wi, haala mawni hande kam. Ɗum waɗi cep, juulurde walaa bolwiiɗo daga nder haa yaasi. O lori o ƴami haa cika nde tati, mi wi, "Barka ma, ɓe ɗon yerdi ma. To ɓe yerdaayno ma, woodi mo wi'anno, woodi mo wolwanno, ɓe ɗon yerdi ma. Jooɗa, Allah wonane, jooɗe, jooɗe barka ma." Ehe. To. Allah yaafu, Allah hinnu Ustaz Mamman Ali. Min hawri haa Banyo, mi anndaa bo o ɗon ton. Mi waaji haa juulurde jumɓaare Banyo baɓɓol. Irin ɗo may mi waaji. Nde mi timmini waaju, asee o ɗon jippi haa face, haa babal mi jippi, face à face. Nde mi vurti haa saare je mi jippi go, mi tawi o dari haa yonnde. Sey o ƴewni yam. Nde mi wari, o wi, "Kay, mi nani waaju ma hanki haa juulurde jumɓaare ɗo." Mi wi, ba, ɓernde am ta'i. Mi wi, "To, Allah anndi ko o wi'ata mi kadi. Mi wolwi ko haanaay, jotta ka o umma dow am na, ndaa mi anndi mo bo." Allah anndi ko o tammi wiigo am. Sey o wi, "Amma alhamdulillah, Allah hokki ma waaju ɗo, Mal Hamadikko. Waaju ɗo, Allah on hokki ma. Fakat a ɗon waawti ɗemngal ma. Ɗo naa ƴoyre ma, naa dabare ma, Allah on hokki ma." Manoore nde, no mi naniri belɗum may. Mbi'a yande ma mi seeni waajugo na, mbi'a Allah on wi yam non na, irin no huunde nde seeniri yam. Ehe, bana ustaz ɗo on ne o mani tagu kam. Mi wi, to alhamdulillah, mi yetti Allah, mi huɗeteeɗo on no min kam ɗon yiya jotta ka o umminta bayɗan. No mi hisi fayta, nangeteeɗo on warti hokketeeɗo kam, na ay hayru waɗi. To. E non non, enen himɓe be laamani bo na en faami, enen bo en ɗowtaare tan Allah umri men. Si naa ɗowtaare dow geddal kam, ko ɓe waddi a ɗowtaay pat Allah hiitete. Taa tamma umroore maɓɓe on a sali, a sali umroore Allah on. To ni umroore may meemaay diina ma, a wi a huwata, wallahi a yeddi Allah, a yeddi Nulaaɗo Allah. Allah accataa ma. Ngam Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi: Ko moye teddini ardiiɗo maako, Allah teddinan mo duniya be lahira. Ko moye yawi ardiiɗo maako, Allah waɗan mo o jawniiɗo daga duniya haa lahira. Babal feere bo o wi'i, ɗo haa nder deftere nde walli ɗo, amma maɓɓitay baabol may kanjum ɗo, nde yeere Riyadu Salihina, haa baabol laamlaamɓe. O wi, to ni goɗɗo ummani ardiiɗo mon, mbare mo tan. Mo on yi'i ka ardiiɗo mon o ɗon fooɗanta fu, yaawe mbare mo, o masiiboojo. Ngam o ɗon wadda guerre civile. Woɓɓe ɗon ɓaawo laamɗo may, woɓɓe bo walaa ɓaawo maako. O hawri haɓre, o yiɗi hawrugo mon haɓre kulniinde nde on waawataa. Ummaniiɗo ardiiɗo mon ka pat, waɗe dabare maako daga law. Ko waɗi kam? Ngam be maɓɓe on a teddori. Be maɓɓe a teddori. Ban noy? Mi teddori be maɓɓe ba wiigo noy? Ba wiigo, sinaa kamɓe a marataa ko marete pat. Wallahi, sinaa laamu, sinaa kiita, walaa ko a foti marugo. Ko a mari pat e jaɓta gite be gite. Woy ɗerewol facture, ɗerewol titre foncier, ɗo ka nanga kiita ɗo non. To kiita walaa, Allah, ɗerewol facture a nanga, gendeeru jaɓti ma huunde, a jogi facture, sey ɗerewol may dilla a morla mo haɓɓana. Nangam kiita, to a yaari facture haa babal kiita ɓe hokkita ma ɗum. Na kanjum waɗi facture may ɗon nafa? Amma sinaa non konngol, jotta babal waane fe'e ɗo, facture nafan ton na? Fe'e, coupeur de route. Fe'e, babal may hakke kiita walaa ton, laamɗo walaa ton. Facture ɗon ton, vurtin facture a holla ɓe haa yi'a kadi. Waale hippe ɗo, mi tammi ko dow yaare, wallahi nde soppa haa nder safta, ngam habba. Ngam ndikka ficco yaare dow hunduko bindigaaru ndu kam. To kadi be maɓɓe a mardi ko a mari pat. Ɗo moto am, ɗo saare am, ɗo debbo am, ɗo moota am, ɗo nagge am, na'i am on. Walla to kiita walaa a fotay. E nde kiita walaa, to kiita walaa a fotay kam, no a yawri ɓe kadi, kam ɗon valliti ma, a ɗon mari, no a yawri ɓe, waane ma. A yawa ɓe, Allah acca ma? Waɗataa. Sey a teddina ɓe. Ɗooɗo ɗo mi waaji ɗum bo haa Nigeria, haa wuro wi'eteengo Mubi. Laamɗo Mubi may ɗon jooɗi yeeso, mi waaji irin ɗo, irin ngo, esaa'i. Daga magarba haa esaa'i. Asee min kam, jotta kam, mi tefani hoore am masiibo. Mi tefi mbareego, mi anndaa. Mi tamma ba haa amin Kamaru, mi waaja man, mi umma, mi nyalla jam, waane asee mi jukki ko jukkataake. Fajiri, njamndi 7 waɗay, ɓiira himɓe ni tokkere wari haa verbe am tan. Assalamu alaikum, ɓe jaɓi silminaango ɓiira, ɓe nasti ni. Mi tammi waɗan 15 kam. Ɓe wari ɓe hebbini véranda kap, mi wari mi jooɗi. Modibbo, haa ma min ngari. Jam jam kam, jam ni, jam ɓandu, jam ni. A waaji hanki haala ɗowtanaago ardiiɓe. Mi wi fakat mi waaji. E noy to ardiiɗo may ɗon waɗa kaza be kaza be kaza? Haa mi wi'a mi jaaban oo ɗo go, oya bo ƴami. Fay o bo ƴami. E noy? Ɓiira warti ɓe sappammi hoondu haa nder gite. Mi waɗi sip, mi wi to, e waɗi, asee ɗo ka naa ɗum Kamaru. Sey Allah waɗi beero am bo ɗon waati hakkilo, o ɗon haa nder salon. Sey o maɓɓiti parewal, o wi, "Modibbo, war, woodi ko mi yiɗa, wonna mi law law, useni." "A, o yahataa sey to o jaabi amin." Sey beero go wi, "A, o ɗon lora jotta o jaaba mon, onon ka useni munye. O ɗon lora minti 1, o wara o jaaba mon." "War useni modibbo, ndaa woodi ko mi yiɗi, yaawu useni." Mi happiti tan, mi vurti nder maɓɓe, mi nasti go. O maɓɓi salon, o kubli. O wi, "Wallahi ɓe mbarete. Ɓe ɗo fakat ɓe wari mbarugo ma on." Ha? E, ni mi ɗofata gite. Yowwa. Ngam to leddi man feere feere, asee ɗabiya may pat dilli feere feere. Kamɓe gaajoowo maɓɓe to wari dari ɗo, o arta o naala ardiiɗo leddi may pat tawon. O lora o tokkitina gouverneur wuro je o woni. O lora o tokkitina laamɗo wuro may. Ɗo ka fuɗɗanno waaju on ɗo. Ehe. Yowwa, jooni kadi to ɗooɗo ɗo, Allah Seniiɗo reenu en. Yo kadi doole en ɗowtana ardiiɓe. Ko hollata men non ɗo, woodi yaake wakkati feere saalino haa Kamaru ɗo. Ɓe wulanno piniiji, ɓe tayta laawol, hay, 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 hay. To, wakkati man on yi birooji fuu ɓe ɗon wula ɗereeji haa ton. On wakkatiyel man, alaji feere, ɗelemɗo, amma ceede ba'e ba'e, haa wuro ngo ka waɗi. Ɗelemɗo kam, amma ceede ɗon. Ni o ɗon tokka gendeeru ni ko hoɓɓodu, o ɗon tokka ɗum ceede. Boro teemeɗɗe kaza, mi anndaa teemeɗɗe noy. Nde o ƴamti gendeeru nde dingi kotogo mo, regga haa do'o non o taƴƴi ka be kosugal fof. Nder minti, nder seconde, hunnduko be gite kap ni foti. Ɓe wari ɓe senndi ɓe, kaw ɗaɓɓa mo mbarugo sam nder seconde seɗɗa. Kanko bo, ɓe tokkata dey. Ba Alhaji nde nasti moota mum kam, wurtini moota nasti. Nde o faɗi permis ɗo, o yejjiti waɗugo deuxième sam, moteur bana fusan. O dilli. Haa o yo dari haa bureau. Ndaa laare ko wayne waɗi yam. Min on ɗon tokka mo seede boro teemerre kaza on mi ƴamti mo. Ndaa laare. Sey sooje en mbiyata: "Walaa ko min waawi haa may, Alhaji. Jotta min yaha min nannga mo, derke'en mooɗon wara, ɗon fiɗa min be kaa'e. Min bo ɓe hokkay min izini fiɗugo be bindigaaru kam, ɓe fiɗa min be kaa'e, warta min ɗon dogga, ɓe ɗon tokki amin, wara wula ɗereeji haa bureau amin. Min kam min naatay, on timmida totton." Haala bonnay on ɗo. Naa kiita walaa du. Naa warti tan may kiita man ɗayti warti walaa. Ɗo, to continue, toy en darata? Jonta masalan, ɓe woyna hakkeleeji. A anndaa haala ardiiɓe ɗo, won ko Allah waɗi ɓe faddani en. Kama qala Allahu tabaraka wa ta'ala: "Lawla daf'ullahi nnasa ba'dahum ba'dan la fasadatil ardu." Naa Allah on wi banni, o wi sinaa ngam o waɗi no woɓɓe ɗon no reena no woɓɓe, wallahi da leddi ndi wonnanno. Allah waawi bila laamɗo en jooɗa, amma o waɗay non, sey be ardiiɓe. Ni o eltiri men, ni o waɗiri ɗabi'a men, kanko Allah ɓaŋiiɗo. To, ɗo, ko min bolwanno. Jotta to ɓe ɗon woni no woyna haa télé. Yowwa. Jotta to ɓe maatini ko haa télé, radioji, journalji, hannde naa jumɓaare na, ɓe wiya janngo asawe ɗo, daga fuɗugo naange haa mutugo naange, mo jaɓti goɗɗo huunde mo pat kiita walaa. Mo mbari pat kiita walaa. Mo nawni pat kiita walaa. Janngo tan ɓe yaafi ko goɗɗo waɗi goɗɗo pat. Jam, haala walaa. Mi tammi janngoore nde halla. Fakat masiibo may Allah anndi haa haaɗata. Amma to naange muti, ta goɗɗo meema goɗɗo, huunde goɗɗo fayin. Irin aladdi en sewɓe sey ɓe mbiya haako ɗo genndeeji goɗɗi, e buuɗaaji, bambeeji feere ɗo. Hayya, yara wajja. Kuugal ɗon dey. To, kanjum a anndata doole en ɗowtana ardiiɓe ɗo. Naa ba goɗɗo feere wiyata yo, kayya ardiiɓe may kam ɓe aadili en na? Est-ce que ɓe ɗon hiita be goonga haa yolnde kiita maɓɓe? Ɓe ɗon jaɓa corruption, hay, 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 o wiyata. To, bisimilla. Jonta ɗo wallahi a toonyaaka on. To a toonyaama a yejjitan, woy ɓe hiitata be goonga, a anndata yaake a fotata yolnde laamɗo. Barkama wari laare keerol hakkunde a be ke du'a mo jaɓti, wari laare barkama. Nene himɓe mo wara laara, a ɗon fultina gite. To ka saati ma, haa biroje diina mon feere feere on a yahata. Ɓurna maɓɓe fuu naa ɓe julɓe, diina mon feere feere, kanyum a yahata do'a haa yeeso mum dey. Ko yaari ma kadi nde a wi ɓe hiitirta Alqur'aani, ko yaari ma? Wallahi to a yahay fu a toonyaaka. To a toonyaama, a anndata yaake a doggata, a do'a haa yolnde maɓɓe ɗo. Naa fewre feere na, nden ɓe, a wiya a lafan, a umrooje maɓɓe, a lafan ɓe. An man kam a boɗɗo na? Est-ce que an man kam a boɗɗo? D'ailleurs ma ɓe wi, waato kala leddi pat, haali himɓe leddi may on Allah lamminta dow maɓɓe. Haali maɓɓe on laatata laamɗo maɓɓe, nanu ka bo. Bannoy kadi, mi faamay ko a wi ɗo. Haa mi faamtina ma kadi. To ɓiɓɓe leddi fuu laati hulɓe Allah, ɓe ɗon dari dow keeri Allah, waɗu mi waɗi, accu mi acci be Jawmiraawo tagɗo ɓe. To Allah lammintaako laamɗo geddo Allah dow maɓɓe. Kulɗo Allah, Allah lamminta dow maɓɓe, ɓe hawta ɓe huuda kulol Allah haa leddi man. To leddi ɓurna maɓɓe pat ɓe yedduɓe Allah, haa jawdi, haa ɗum.